Die Fricht uff Hunsrickisch. As frutas em hunsriqueano. Frutas são outro vocabulário importante e bastante vasto, então novamente a gente vai ter uma lição dividida em mais de uma parte. Nessa primeira parte, eerster Deel, a gente vai ver os nomes das frutas mais populares em feiras. Frutas mais regionais ou menos populares vão ficar para outro ou outros vídeos. Die Frucht, a fruta. Die Fricht, as frutas. Im Herbst gebt's en Iwerfluss fun Fricht. No outono há uma abundância de frutas. Im Herbst gebt's en Iwerfluss fun Fricht. Das Obst, fruta, frutas. É um termo coletivo para frutas, não contável. Ich esse gern Obst. Gosto de comer frutas. Ich esse gern Obst. Die Beer, a frutinha, a baga. É um termo usado para frutas pequenas, das quais geralmente se come várias juntas. Die Beere, as frutinhas, as bagas. Meer gehn Beere breche. Nós vamos colher frutinhas. Meer gehn Beere breche. Die Banann, a banana. Die Bananne, as bananas. Was fer Sort Banann is das? Que tipo de banana é essa? Was fer Sort Banann is das? Die Eppel, a maçã. Die Epple, as maçãs. Ich hasse mehlsiche Epple. Odeio maçã farinhenta. Ich hasse mehlsiche Epple. Die Bern, a pera. Die Berne, as peras. Die Bern is aarich sies. A pera está muito doce. Die Bern is aarich sies. Die Pflaum, a ameixa. Die Pflaume, as ameixas. Die Pflaume sin schon zeidich. As ameixas já estão maduras. Die Pflaume sin schon zeidich. Die Pesch, o pêssego. Die Pesche, os pêssegos. Die Pesche sin zaart. Os pêssegos são macios. Die Pesche sin zaart. Die Kersch, a cereja. Die Kersche, as cerejas. Die Kersche sin ganz rod. As cerejas são bem vermelhas. Die Kersche sin ganz rod. Die Eerdbeer, o morango. Die Eerdbeere, os morangos. Esst du gern Eerdbeere? Você gosta de comer morangos? Esst du gern Eerdbeere? Die Himbeer, a framboesa. Die Himbeere, as framboesas. Himbeere sin oft deier. Framboesas frequentemente são caras. Himbeere sin oft deier. Die Breemel, a amora silvestre ou silva. Die Breemle, as amoras silvestres ou silvas. Die Breemle sin noch sauer. As amoras silvestres ainda estão azedas. Die Breemle sin noch sauer. Die Maulbeer, a amora verdadeira. Die Maulbeere, as amoras. Die Kinner esse Maulbeere. As crianças estão comendo amoras. Die Kinner esse Maulbeere. Die Feich, o figo. Die Feiche, os figos. Ich esse net gern Feiche. Eu não gosto de comer figos. Ich esse net gern Feiche. Die Traub, a uva. Die Trauve, as uvas. Meer mache Wein mit Trauve. Fazemos vinho com uvas. Meer mache Wein mit Trauve. Die Ransch, a laranja. Die Ransche, as laranjas. Die Ransche werre faul. As laranjas vão apodrecer. Die Ransche werre faul. Die Bergamott, a bergamota, a tangerina, a mexerica. Die Bergamotte, as bergamotas, tangerinas, mexericas. Im Winter esse mer Bergamott in de Sunn. No inverno comemos bergamota no sol. Im Winter esse mer Bergamott in de Sunn. Die Zitron, o limão. Die Zitrone, os limões. Die Zitron is orig sauer. O limão está muito azedo. Die Zitron is orig sauer. Die Lim, a lima. Die Lime, as limas. Lime sin wie siese Zitrone. Limas são como limões doces. Lime sin wie siese Zitrone. Die Manga, a manga. Die Mange ou die Mangas, as mangas. Mangas rieche gud. Mangas cheiram bem. Mangas rieche gud. Die Anas, o abacaxi. Die Anase, os abacaxis. Também podemos dizer die Abacaxi, die Abacaxi, ou ainda die Bacaxi, die Bacaxi. Drei Abacaxi koste 10 Real. Três abacaxis custam 10 reais. Drei Abacaxi koste 10 Real. Die Melon, a melancia. Die Melone, as melancias. Também podemos dizer die Wassermelon, die Wassermelone. Ich hon en Melon kauft. Comprei uma melancia. Ich hon en Melon kauft. Die Zuckermelon, o melão. Die Zuckermelone, os melões. Die Zuckermelone sin endlich zeidich. Os melões finalmente estão maduros. Die Zuckermelone sin endlich zeidich. Die Maracuxó, o maracujá. Die Maracuxó, os maracujás. Es gebd fiele Sorte Maracuxó. Há muitos tipos de maracujá. Es gebd fiele Sorte Maracuxó. Die Mamon, o mamão. Die Mamon, os mamões. Willst du en Stick Mamon? Quer um pedaço de mamão? Willst du en Stick Mamon? Die Gojob, a goiaba. Die Gojove, as goiabas. Die Gojove sin bischich. As goiabas estão bichadas. Die Gojove sin bischich. Die Abakat, o abacate. Die Abakate, os abacates. Também podemos dizer die Bakat, die Bakate. Ich esse Abakat mit Zucker. Eu como abacate com açúcar. Ich esse Abakat mit Zucker. Die Kaki, o caqui. Die Kaki, os caquis. Esst du liever hatte odder weiche Kaki? Você prefere comer caqui duro ou mole? Esst du liever hatte odder weiche Kaki? De Granateppel, a romã. Die Granateppel, as romãs. Ich hon keen Geduld fer Granateppel se esse. Não tenho paciência para comer romã. Ich hon keen Geduld fer Granateppel se esse. Die Kiwi, o kiwi. Die Kiwis, os kiwis. Host du schun Kiwi gess? Você já comeu kiwi? Host du schun Kiwi gess? O que você acha da ideia de ajudar a manter o canal e ainda acelerar seu aprendizado de hunsriqueano? Confere a campanha de apoio no Catarse. Por um valor bem baixo por mês, você pode ter acesso a alguns bons benefícios. Confere lá. Não vá embora sem deixar o seu like, se inscrever e ativar as notificações. E me segue lá no Instagram para mais conteúdo. Até mais! Bis ball!